Salou da ni the, nthanmei tuang dui hei ni aniu nthuk liumei tuang dui swna sinsw bam zaeng rana, nthanmei tuang dui hei kasiamhmei tuang swna tu, Maundy Thursday nung, Maundy Thursday nung makmei Easter Vigil tei heikumna nthanmei tuang dui tei heikumna kasiamhna aniu khou nthukmei tuang luan tei kumna tiilou mui tuang the. Mi tuang dui hei charynmei tuang ngam naimei tuang de. Kumna nangniw khui ni sw ni sw the, ai sa ni salou tuang the twna ning e. Akai zaeng khou bammeipu, tazuanhmeipu twna bammei sai ta ta kan the. Hei kai tei tingzin khou alau na pang pulou bina neihmei kei tang tang khou sarou dang khou pulou bam ngai tuang na, pulou bammei ganv ta tei nruina kumna kumna rawriu ruina rau palou tang na, rawriu rui ta palou tang na tiki, tazuanhmeipu na hei kabung sw kumna kumna kadak pala kathau hei na, kadak pala ta thau ra, oi tabui kummei tuang kapui ruina ka the, tazuanhmei de na tiki kaniw lwmmei na, kumna ati hei tariang pou tariang pou nunc ni sa e, kamei tazuanhpui ruina ka, guang o, akai khou guang ra kalumlou o, nangniw kalum bammei tuang suai ta suaina kalumlou o na sa e. Mei swna tiki akai na pu hei nta balat salan hei kumna bam bam hei na sa twna aniu kai gaymei nunc pang ta kanei ganv thu ta kau the, kau nang kalum the, kalumlou lana holy water ta kazilou rap ru tiki, heipu twna aniu thu how mak e tiki kamei ni sa na, pakati pakati mei tazuanhpu kabung swna na, kali kalang kumna meipu na pakati pakana, tabui pakana, mi thei thei pu pak pakan the, ra kadiu ra thei thei pulou twna tazuanhpu pulou zuanhmei sini, charynmei tuang ngam e, holy water twmei ni, ya aniu ngammei kam hei nthanmei tuang dui hei sinsw suina suina piu khang kage nai e, ta heikumna tining tau tuang e. Heikumna na, ndau, nthanmei tuang dui hei sinsw dui khou rui kaanv pakamei nunc pang hei suaihiam nunc pang e twmei ta heikumna aniu tining tau ta tuang bam nai e. Heikumna nthanmei John chapter 3 karian 5 khou ta ni, mi tuang dui khou ruina kazauh mak e tu tingkauh ganv di khat sini guang ngam mak e twna, mana mak e twna Nicodemus khou ta salou e sini, ma dui hei bumaengh khou puan khat ni de twna salou bammei tei, hei ta dui twmei hei nthukmei tuang nthanmei tuang dui hei mi nai tuang de. Heikumna Genesis chapter 7 karian 13 khou ta ni sa tei Noa ruina kakai ganv kachat nunc khat na kakui tu thei ngam de. Heikumna si kadui khou ruina kaanv pakamei guay tu nthanmei nunc the, Ravguangc rui nchwnmei nunc, Ravguangc rui kahaw liangmei nunc pang the twmei ta aniu thay the. Hei ta na ra makmei Moses ruina Israelmei nunc pang tei, dui khou rui kaanv pakamei nunc pang tei nthanmei nunc, Ravguangc rui kadaloumei nunc, heikumna dui khou ruina guloumei nunc pang the. Aniu nthanmei tuang dui twna Ravguangc ruina sinswlou kamei tuang dui hei nthanmei tuang dui pang the, nthanmei tuang taanv the. Mi hei aniu tatna tu nuh makmei tuang the twmei ta heikumna tining taulou ra tuang the. Kumna Exodus chapter 14 karian 15 khou ta mi ta nai puni khatni Exodus chapter, tatpatmei chapter 30 karian 18 khou ruina 21 nganv khou ta ni zauc riu mi hei charynmei tuang dui khou rui kaanv palou e kamei twmei ta nthanmei tuang dui hei sinsw nina de twmei ta heikumna kaluai luaina tining taulou ra tuang the. Hei tangv da khat tei Muhzwng, makmei, Singsak twna sa bammei chapter 8 karian 7 khou ta ni sa tei, sw nthanloumei kiu mi hei kumna sw nina e, kaniw khou nthanmei dui kazitlou nina the twna sa e si. Nthanmei dui twna sa na, internet nthanmei dui kazitlou ni the twna sa e. Kumlou ta lana Singsak chapter 19 karian 13 ta ni sa tei, sw nthanmei dui kaniw khou nraulou makpui san, nraulou makpui zaeng rui nthan mak ge, kaniw guay tei kalun lung khou bam di e twna sa na. Nthanmei dui nraulou mak san ta thu tanamei swna bam di na, kumna tiki nthanmei dui kazitlou kan e tei, nraulou kan e tei, kaniw tei nthanmei the twna ta Singsak khou ta ni kumna dilou ta e. Kumna Muhzwng Ezekiel chapter 36 karian 25 khou ta ni sa tei, ai rui nangniw khou, nangniw ruc khou nthanmei dui kazitlou puni, kumna nangniw ta rammaengc rui khatni batbatmei rui sw kasiloumei guay ta tei sw nthanlou puni twna sa na. Nthanmei dui kazitlou puni khou ravsic ni the, kumna ta batbatmei guangmei guay tei sw nthanlou puni, kachakmei tuang ni e. Nthanmei tuang dui hei aniu sinpiu suina bam khang nai, kumna nthanmei tuang taanv luan hei aniu nthukmei tuang taanv luan khou kazauh bammei tuang sacramental tuang taanv pang khou mi hei kazauh mak tuang nuh makmei tuang pang e twmei tei kumna tining taulou ra tuang e. Heikumna na akhat ruina Hebrewmei nunc ta ni salou tei, Hebrew chapter 10 karian 22 tei ni kumna mi tuang luan hei ni kumna tiilou dat e. Nthanmei pumc sw khang khatni nthanmei tuang khailiak khou lungmam khang mi ta tiilou dat khwan e. Kumna kalummei tuang luan khou agau sinsw bammei mi tei ni tini tawlou dat ni the. Agau hei